Hrona Viachhâh program a saituhpa zydua, Abeipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A daihti teh liata he program hmâ thei awpa ta khokheina maniah pata su ta Abeipa moh cha reithaipa ta y sala. Saituhpa zydua, he sermon sie palihpa heta Thlahpa Pathaihpa ta nama chô liata bie reih heih sala. Tlânapa, lôhru thiehpa, pachâna thiehpa zy hnei châ heih awpa ta khokheina ei cha hlâ ei. Thâtihpha Mathai, a bô 6, châ 19 liata, alei liata chhôhmah u nata sai-i pata niepa ta, aparupa zy ta paraopa ta, ama paruna liata nama châta ryuzy pachô khao u. Châhrasala vâ liata chhôhmah u nata sai-i pata nie leina liata nata, aparupa zy ta paraopa ta, ama paru leina liata nama châta ryuzy pachô teh u. Na ryu yna liata na pathipalôhpa chhao a y aw. Maniah baotuh awpa ta, Zâmi bô 5, châ 1 tawhta châ 3 eima nathlie heih tua aw. Hneirôhpa sai u, nathlie teh u, nama chô ta rietheina vaw tlô haipa vâna chata cha u la, thata sa teh u. Nama ryuzy ro haw ta, nama chysia zy chhôhmah u ta a chai khai haw. Nama ngôh nata tâkâ zy a sai ta i khai haw ta, a sai-ipa cha nama thaileizy pahnosana châ aw ta, nama sapa cha mei kâpa hawhta a nie aw. Noh hnôh lâ châna châta ryu nama pachô hih. Abeipa ta bie byhnâ pie mawh sy. Nama ryuzy ro haw ta, nama chysia zy chhôhmah u ta a chai khai haw. He bie ei reih nata he palôh liata vaw lâpa cha, thlâkhao liata chysia nata he palôh liata a vaw lâ. A thi hapa cha thlâkhao liata pabu ei ta, thlâkhao liata cha dalei ta sapa topa cha, dalei la ta kô ha ta, khatlu hmâ ta chysia a ngiahpa tao bie phapa, maniah tao bie hra ei sala, thlâkhao chhôh liata khata a ro pale, chhôhmah u ta a chai khai pale. Cha khiah cha, a thi hapa chysia nata sapa pôhpa he vâ cha, hraoleipa dei a châ. Ei palôhru liata he tawhta ei kawpa châpa cha, cha khiah cha khâ cha ma ryu châ bâ aw? Phusa tâkâ khatlu hmâ ta chysia phapa, hmo hneipa pa phaoh hra sala, chhâzaw ta thlâkhao liata y aw tlai vei. Cha khiah cha ryu hmeiseihpa vâ liata pachô awpa ta pachâ. He khizaw liata ryu eima tahpa zy, ama hmô, ama hmâ, eima sawna, eima unawh, eima kyhpachâzy thi ta thlâkhao liata eima phaohpa zy khata, khâ hmâ ta chhâzaw daih awpa châ khao leipa ta. Cha khiah cha, avâ liata ryu cha khâ ma châ aw? Alei liata ryu eima tahpa zy cha, a chhi kaw ta thlâkhao liata ropa khai thei ta, tahpa zy palôhru liata a sia ngaita. Avâ liata ryu pachô awpa cha khâ ma châ aw? Cha ryu eima pachô awpa cha, vârâh lâ liata he eima sapa pôhpa nata eima hmo hneipa zy he khuh khei thai châ aw, châ vâ, chysia ta ryu eima tahpa, eima o phapa zy, râh phapa eima hneipa zy, phusa tâkâ, bank liata eima pazaipa zy, ngôh nata diamond tai chhao châ aw, hmo phapa eima hnei ta, he vârâh lâ ta kei khei awpa sâkha hmâ y tlô leipa ta, hraoleipa dei a châ tlô ta. Cha khiah cha, vârâh liata ryu pachô awpa maniah tah tlô ta. He ei pachâna ta heta, ngiapâtuhpa hluhpi, chhâ chabapa laipa eima hneina zy, tahmâ ta hro thlâh hapa zy pi, a thi mâ leipa zy pi, ta tao ei sila, eima chhâ chabapa zy pi, pathipa zy pi, ngiapâtuh tahpa zy pi, nô paw, eima zy pi, he bie thei ta pi, pathi tahpa, ngiapâtuh tahpa zy pi, eima chhâ chaba he a lai ngaita. Vâ liata ryu eima pachô awpa cha, kei nata ei chhôhkha châta, ei kyhpachâzy châta, Khazohpa kyhpachâzy châta, kheihta khâpa eima tao thei aw? Eikha cha eima nô he advocate châ ta, dâh lâ ta thaipa châ. Châ ta, case kha hnei ta, pôhpa kha he, a saw chapawpa hnei chhôhpa, a lapinô ta saw hropa thi khai ta, saw pôhpa kha dei ta hnei ba ta hro lâpa. Cha châ chata, râh a hneipa zy, o nata lyu zy, hmo zydua kha a saw chapawpa châta ryu hi vâ ta, dâh lâ ta tao kha, châ zy vaw pataosa ta. Cha process a sie ngâpa, ama patlô hlâ chata a saw chapawpa cha sahma vâta a thi heih. Chatawhta cha, he khizaw liata khatlu hmâ ta dyuh pha hra sala, a saw hneipa zydua, a bank account zy, motor zy, râh, o phapa zydua kha, ryu a tahpa kho. He khizaw ta ryu a tahpa kho, tao tuahpa hnei khao vei. Cha tei pachâna thata pasi sa ta, cha pôh, cha ei kha cha ao la ta cha reih ta ei ne cha. Vâ liata, ano cha vaw pipathi ha ba tlô ta. Vâ liata a sawna a thi ha vâna zie a hmô lei awpa a pachâna palôh pasa tyh zie reih teh ta. pachâna pasi ngaita. A châ tlai na he sermon nathlietuhpa nô nata paw, thei thliepa zy, eima kyhpachâpa, eima sawna zy, eima u ta sie ta naw thi hapa zy kha sai sila. Thokha hluhpi ta la ama hro daihti zy pachâpa ta, he la vârâh kiapa vei tahpa ta eima reithei zo zo ama hluh kha o ta tu. Khana kha thi khi la ta zu ta, vârâh la ma sie nawpa ta, rai zy hria thei pachâ kho vei. A thi hapa zy kha cha, he nathlietuhpa zy sai u. A thi hapa zy mania siesai hapa zy vâ pata, eima ro va kha la, Zisu to zy châ ta, cha hla ta peimawh vei va, ei rei kha. Cha cha, a hropa zy pi, eima kyhpachâpa zy hro thlâh hapa zy pi. Ei saw hro thlâh hapa zy, ei u ta sie ta naw hro thlâh hapa zy, khei ta ma la la ma sie thei aw. Cha cha na ro mi sie va cha chu. He khizaw liata ama kha va hmo peimawhpa cha leipa, ama hawhpa maih to pa na va kha ro, pachâ na va cha vei. Ei saw na ta nie awpa ama hnei lei tla maw na, a pahrana awpa phapa ama hnei lei tla maw na tahpa, pachâpa kha pha, cha hla ta pachâ peimawh vei o va cha. Râh a la hluhpi, siesai awpa, eima saw na cha ta hnei sila. Vârâh liata, ta va hro tlô na awpa ta hro hnei tlô lei vei sila, hro leipa dei a cha. Cha va cha ta peimawhpa cha, nô nata paw nathlietuhpa sai u, na saw kha pipathi ma, na saw kha vârâh liata na hmô thei nawpa ta, vârâh liata, ta va hnei thei hra nawpa ta. Khâ ma na tao, khâ ma tao, ei saw pipathi nawpa ta, ei saw hro liata Zisu Krista a beichai thei nawpa ta, ei hro liata Zisu Krista a beichai thei nawpa ta, khâ ma peimawh, cha cha na, eima hrona châpa cha. Paw Khazohpa hmiakô liata, chô kha ki va ta mi thei nawpa ta. He khizaw liata eima cha sa ba cha khâ ma cha ta va he ta za eima pachâ kha va peimawh. Atanoh, na phusa hluhpi va kho, na a ta la hluhpi, na motor hneipa zy, na ro hneipa zy, na ta va zy dua kha ta. Na saw na, na tu saw na zy, eima tu saw na zy, eima kyhpachâpa zy, chhâ thôh chhâ pli tai va nie awpa phusa ma hnei ro sila. Ama thi tita vârâh la, ama kia hlei leipa, ama sie thlahpa ta sie hlei leipa cha kha la, hro leipa dei na cha. Cha hla ta la, hro hmeiseihpa eima hnei thei nawpa ta. He khizaw liata kei o va eima hneipa zy. Dei chi va ta, eima u ha va chô ta vârâh liata, ta va eima target nga va peimawh. Mo pha ha chô ta ei saw, ei kyhpachâpa vârâh liata sie thei nawpa ta. Ta va ta, hria pasana pachârôna va, mo pha nga na va zy kha, vârâh liata ro, chô mo u na sai va zy ta, ama nie thei na leina su liata ro, pachô na va cha, pachô na va cha cha. Cha hro cha, eima hnei leipa ta cha cha khia cha. Atanoh he, a thipa statistic he to tlai va ei sila. Pachâ tei na ta, meitipo la ta sie awpa li sie, ama hluh vei tlai no tahpa zy, ei pachâ tei. Cha cha tei palôhru zy, a ro tei ta. A hro haipa zy su he ta ma bolo he ta thi, thipa cha sala. A thlahpa he a tla thla vei tahpa zy. He he la meitipo la sie chi tahpa ta. Ma khi dei ta eima reithei awpa. Zisu ma kho ta, Zisu thlina ta eima thli va ma ta, eima u khei la, mi hrai thlina liata la ama tla pa aw. Cha zy cha cha ta, a hro nga va zy, pipathipa zy, kei dei palôhru liata la, he la ta lei dia va ha va zy, pari pa nga nga va zy, pachhana rai a hriatuhpa zy pi ta, eima hria nawpa dâh ta, thlahpa thapasapa zy, thapasana va eima hneina dâh lia he ta, kha pa ha va he, palôhru liata tahmâ na sa lai ngaita. Cha va cha ta he nathlietuhpa zy hluhpi chô he, pipathi a ta pa kei, Khazoh vârâh liata khinarâh liata ta va hnei a ta va zy, nô nata paw zy, thei thei va zy, a bei va cha ko vei kyhpachâtuhpa zy sa, eima sa, eima kyhpachâpa zy, eima nô nata paw, eima sawna va zy he, vârâh liata, eima ro o va cha tlô ei ta. Ama thlahpa cha vârâh liata, ama kia thei nawpa ta cha. He khizaw liata, ama thlahpa tlâ nawpa ta. Kia nawpa zy, tei nawpa zy, nadi nawpa zy, kâ vi lei ti nawpa zy, thlahchhâ nawpa zy, pi nawpa zy, hro Krista hnei nawpa zy dua kha. Vârâh liata rô pachô dâh tahpa cha, cha hi. Cha ta châ leipa kha he khizaw liata, a nie awpa hnei lei tlapa bu saipa he ma kha lei tlapa tahpa châta ama hro pachâ peimawh kho leina vâta. Eima daihti, eima hmo chô he ta, chô mo u tah sai ei theipa zy ta mania vaw khai ha. Ama châta eima hria ba aw ta ti ta la haw ba te. Sona pie hluhpi ama he khizaw liata pachôpa hra ei sala. Ama hro pachâ awpa ta, tei thiu kho leipa nôpaw ama hluh ngaita na ta tu. Cha haw cha ta, chakaona lâthlôh liata teituhpa zy chhao hluhpi hmô ei. Chavâ cha ta he, ei vaw reih khana châpa cha, vâ liata rô kheihta ma e pachô thei aw tahpa he, saituhpa zydua he ta pachâ ei sala. Keima châ dei châ leipa ta eima hropa Abeipa hnohta vârâh ta vaw hmô thei nawpa ta, teinapa, hra ahlânapa zy, keinapa zy, thlahpa thapasana hneina zydua he, vârâh liata eima hropa châta rô pachôna ta, keima châta pachônapa cha cha. Zisu Krista ta na rô zy mania a vaw tah awpa cha no. Eima hmo hneipa, eima sawpa zy, eima hmo pha hneipa, eima sawpa bike, scooty, motor, car eima chaleipa zy kha, vârâh liata he he na rô mania tah awpa châ vei. Na rô cha he mo, nâma vâta thlahpa leidiapa châ awpa kho, he he na rô mania vaw tah awpa cha. Cha cha, chakaotuhpa zy, ngiapâtuhpa zy, nôpaw zy, no. Keima Krista, hra Krista ei hnei vâta, keima siepahlie ta Khazohpa lâta thlahpa leidiapa chhi thapa kha, Zisu Krista ta na rô tah ta mania pahmô awpa ta, mania a vaw ly nawpa, eima palai nawpa ei chhopa cha cha. Chavâ cha ta, na hmo hneina liata a palai kha, na sawna châta hmo, he khizaw liata, he ma lâ hro nawpa tah vâta, khizaw hmo liata, na kha kheinapa zy, motor, car, bike, scooty, mobile phapa, laptop, khi khipa, he khizaw liata update kaw ta, eima hro hmâ nawpa liata kha ta, na palôh patla kha. Kha zy kho. Mipi lâta chhi thai awpa cha khei la, vârâh liata nâma dei ta, keima dei ta khei sala. Khatai liata na rô cha y mania tah sala. Yao ei saw châta, hmo ei chaleipa, car ei chaleipa, laptop ei chaleipa, bike chaleipa kha, tah ta, Zisu hmiakô liata reih thai khao ma pi. Chavâ cha ta, keima Zisu Krista hneituhpa ta, pangiapâtuhpa tah vâta, keima vâta thlahpa leidia pakha cha vârâh lâta ama siepa cha khiah cha, cha cha rô. Ama siepa cha, Zisu Krista ta he na rô pachôpa cha mania vaw tah aw. Cha cha eima lymâ hmô awpa chhao a châ hra. Eima lymâ hmô nawpa pachôpa chhao a châ hra. Cha palôhru cha, eima zydua ta hnei chyu awpa Zisu Krista moh ta ei cha hrua ei, Abeipa ta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna vaw hnei tua sala. Hallelujah, Abeipa eima Paw, keimo mania pachâtuhpa. A ki leipa ta, siano leipa ta, reih hra sala. Nâma bie cha tlô ta, na bie cha hmo tao thei ta, nahthlietuhpa palôhru liata bie a reih theituhpa cha na châ, padaotheituh na pie theituhpa cha na châ chi ta, he khizaw liata rô eima tahpa zy he vârâh tlôkhei thei awpa châ leipa ta, ngiapâtuhpa châta vârâh liata rô pachô nawpa cha, keima hra Krista ei hnei vâta, keima vâta thlahpa leidia pakha châta, nâma liata, na hmia ama cha hmô hra awpa he. Cha cha vâ liata ei rô pachôpa cha, pachôpa cha a châ tahpa he, keima chhao ta pahno thai na ta. Nahthlietuhpa zy, ngiapâtuhpa a tahpa zy, chakaotuh a tahpa zy, hnohta chhao ta, thlahpa leidiapa nâma lâta eima chhipa he, vârâh liata rô pha chaipa a châ tahpa, a thie ta mania pahnosa la. Thlahpa leidianapa, thlahpa leidia thapasanapa, veinapa palôhru he thie ta na pie la, eima zydua ta mania pie ma y. Cha he khizaw liata mania tah sa châpa chhao a châ. Khizaw zydua liata sie u la, thâtihpha chho u la, mania tahtuhpa. Cha cha vârâh liata rô pachô nawpa lâthlôh a châ, mania pachu la, mania pathaisa la, mania pahmô thaisa la, mania pahriasa la, mania bao ma y, Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.